Dins la maison, i aviá un òme qu'aviá tres filhs. N'i aviá dos adrets e un bèstia, un Jan Bèstia. Un jorn, lo paire lor disiá: «Trenatz cerchar chascun una femna e tenètz un marit defòra.» Alòrs los dos adrets prenguèron chascun un chau e lo bèstia li donèron Bèta. E los autres dos, aquel, e lor chau, se fatigan pas, mas l'autre fasiá chau, o aviá set, e marchan. Enfin, tròba una font, o li vai beure. Tot en beure, chatèsse una guirauda près sa bocha. O li disiá: «Guirauda, laissa-me.» «Te laissarai, mas quand te dirai que tu me prendràs per femna.» Pensèt qu'èra bèstia, mas que li fasiá quauquaren quand même. Enfin, o siguèt oblijat de li dire oui, de li dire: «Oui, jo te prendrai per femna.» Alòrs lo laissèt, e puei lo tornèt darrèr au fons de la font. E los autres dos tornèron, e se demandan, e risián, e se demandan çò que Jan Bèstia auriá trobat, ilhs n'avián trobat doas. Alòrs, e disián: «N'auriá trobat una, n'auriá pas trobat una?» Enfin, un jorn, las femnas se notèt. Lo paire disiá: «Autres portètz chascun un chen, autres femnas.» E fasiam bien las, bien polit, que quò siá dolç, adret e coma fau. Diu: «Aira au mens las femnas qu'autres auriá trobat.» Alòrs lo paure Jan Bèstia prenguèt son chen, e los autres dos tornèron partir a chau, e lo paure Jan Bèstia s'enuejèt, o èra triste, a fau arribar a la font. «Guirauda, bèla Guirauda.» «Quò es tu, mon Jan?» «E ben, monta, mon paire te fai portar un chen, fau lo bien elevar, quò siá polit, quò siá tot çò que mielhs qu'òm lo desira.» «Torna-te'n, mon Jan. Tu veiràs, ton paire ne'n sirà rai de ton chen.» Quauque temps après, lo paire disiá: «Li fau 'nar querir quilhs chens aura. E i a mai de quatre o cinc mes, fau lo 'nar querir parèire, quilhs chens.» E los dos adrets tornèron partir avec lor chau, e ilhs risián, e disián: «Qui es que Jan Bèstia nos a emmenat, son chen es plan crebat, sabètz çò qu'auriá trobat, se vos cal de se tu lo sabi.» Enfin, 'ribèron, bien sûr, lors femnas avián quilhs chens magres, foirós, cuelhós, que n'auriá pas pogut lo manjar a l'arribar d'una forcha. Lo paure Jan Bèstia arriba a sa font: «Guirauda, ma bèla Guirauda.» «Quò es tu, mon Jan?» «Jo veni querir lo chen.» «Atend, atend, jo lo te monte.» Lo li monte un chen, mas de tota beutat, adret, intelligent, mielhs que degun ne pòt s'imaginar. E los autres dos 'ribèron, quand lo paire viguèt quilhs dos chens, o ne'n reveniá pas, o èra sufocat. Quand lo Jan Bèstia arriba, un chen de tota beutat. Enfin, o lor disiá, lo surlendeman, o trenèt a querir autres femnas. E lo qu'aurà lo pus brèu, enfin, lo que menarà la femna la pus intelligenta, aurà mon chastèu. E ilhs risián tots dos d'enguèra, e disián: «Qu'i a qu'òm nos a emmenats», mas malgrat tot que lo vesiam pas sufocat de veire lo chen de Jan Bèstia, de lor frair, si brèu. Enfin, menèron quelas femnas, mas los dos qu'avián lo chau siguèron pus tòst arribats que l'autre. E ilhs atendián lo Jan Bèstia, mas lo Jan Bèstia, quand arriba a la font: «Guirauda, ma bèla Guirauda, jo veni te querir per femna.» «Oui, mon Jan, atend.» Lo monte, lo li pòrta un abilhament, una chamisa, dos soliers, tot çò que li aviá de pus brèu. E lo li disiá: «Abilha-te.» E lo torna darrèr au fons de sa font. Enfin, lo metiá longtemps, bien sûr, per se preparar. Quand lo siguèt prèsta, lo monte avec un carròç, dos chaus, e quò brilhava tot crubit d'òr, qu'èra brèu, e puei lo qui partit. Quò fai que los autres dos vesián jamai arribar lor frair, e disián: «Paure òme, ben, ben de temps.» E montèron dins la marchandèla dau chastèu, avec lors femnas. Tot d'un còp, i èra, quò veniá vers lo chastèu, e quò brilhava, aqueu solelh, e quò lusissiá. E quò avançava, e dissèron: «Qu'es çò qu'arriba, mas paure ami, qu'i a quauqua res de si brèu que quò brilha tant.» Enfin, faguèron cunhar lors femnas dins la comòda, e ilhs davalèron veire arribar lor frair. Quand arribèron, quand arribèron, qu'ilhs viguèron quela princessa, e queu carròç e tot, bien sûr, ilhs ne sabián pas ente se cunhar, n'ausan pas montrar lors femnas, e quò tocava aquí que prenguèt longtemps. Enfin, tornèron montar en naut, drubir la comòda, mas lors femnas siguèron bien estofadas, e lo Jan Bèstia aguèt ganhat lo chastèu de son pair. N'i aviá una femna qu'aviá una proprietat, ela aviá tres filhs, n'i aviá un bèstia. Un jorn, lo lor disse: «Mos dròlles, fau qu'òm tròve arranjat de quela proprietat.» E dissèron los dos adrets: «Ben oui.» Alòrs, a Jan Bèstia, li donèron una aucha foirosa e sa mair, per recompensa, e gardèron la proprietat tots dos. E l'aucha de Jan Bèstia crebèt, a fau querir lo merilhier, lo merilhier l'ai punit, o l'ai arrasat per lo cap, o lo se faguèt punar. E quauque temps après, sa mair venguèt a morir. O disse: que faire ara, ma mair es mòrta, qu'vau ieu far? A fòrça calcular, o la pòrta confessar. La metèt au confessoir, e o va querir lo curat, o l'aviá bien dubèt, o l'aviá janolhada, o l'aviá bien dubèt, coma se la volguèsse confessar, e puèi o va querir lo curat. Bonjorn, monsieur lo curat. Bonjorn, mon Joan, que volètz? E ben, ma mair se vòu confessar. E ben, lo lendeman, anèt la confessar. O arriba a l'egleisa, o rentra dins lo confessoir, o li disiá: fasètz vòstre signe de crotz. Mès 'la èra mòrta, 'la n'auviá pas. O fai tornar sortir, o li disiá de far son signe de crotz, 'la ne fasiá d'autres. O mès, o se que, que li sorda, fasiá la possar un pauc. Lo curat li dava la trapa, la possava, o la faguèt tombar, lo Joan Bèstia se metèt de cridar: o m'a fach tuar ma mair. E o fau far barrar en prison, o m'a fach tuar ma mair. O disiá: taisa-te, mon Joan, te donarai un boisseu de louis d'òr, mas te farai far un brave enterrament. Qu'es aquò qu'un boisseu de louis d'òr, mas un enterrament? Quò ne remplaça pas ma mair. Te'n donarai dos. Qu'es aquò dos? Iòla, ma mair. E ben, escota, taisa-te, te'n donarai tres, te farai un brave enterrament. E ben, o acceptèt tres boisseus de louis d'òr. Trobiá que quò fasiá beucòp. Fin, l'endeman, o va querir lo boisseu de son frair, per mesurar quilhs tres boisseus de louis d'òr. Li diguèron: que tu ne'n fas? E ben, se ditz, o tre presa, ma mair es mòrta, se ditz, ma mair es mòrta, lo curat m'a donat tres boisseus de louis d'òr, mas o me fa un brave enterrament. Enfin, li donèron lo boisseu, e ilhs diguèron: nos, tuem nòstras femnas. Se lo curat nos dona quauque, nos siram pro riches, n'aurem pas mestier de nos far de bila, nos ne trobaram d'autras. Quò es que tuèron lors femnas, e an trobat lo curat, mès quò es que lo curat parlèt de los far barrar en prison tots dos. Enfin, diguèron au curat de taisa-te, nos pagarà l'enterrament, enterrem nòstras femnas, e puèi anem, perque lo curat sabiá çò qu'o aviá fach, o acceptèt. Quauque temps après, mon Joan Bèstia, non, quauque temps après, ilhs se pensèron de far nejar Joan Bèstia, que lo Joan Bèstia los voliá ruïnar. Ilhs lo van querir, ilhs conhen dins un sac, e lo menèron sus lo bòrd d'un estanh. E volián lo far nejar, mès qu'èra lor frair, o que non voliá lo possar, possa-lo, te. Ah non, quand même, qu'es mon frair, e te parle de lo possariá pas. Ah, qu'es mon frair. Enfin, diguèron, nos anam beure. Quand nos auram begut, en tornant, nos lo possarem, nos ne diram pas possa-lo, mès que nos lo possarem, nos lo faram nejar. E çò qu'ilhs faguèron, anèron beure, mès quò es que lo Joan Bèstia se metèt a cridar: ieu ne vòle pas la filha daurada, mas ieu la vòle pas. Li passa un marchand de bestiau, a, que sa carriòla, sa voatura. Oi, çò que diguèt, que tu vòles pas la filha daurada, o se la prendrai, mès, diguèt, se l'auré, prenèt. Conha-te aquí dins queu sac, e puèi nos auram mestier de cridar: oui, ieu vòle la filha daurada, ieu la prendrai. E çò que lo marchand faguèt, o lo faguèt sortir, puèi o s'i conha, Joan Bèstia lia bien lo sac, e o se'n anèt a cridar qu'o vòl la filha daurada. E o se metèt a cridar, lo marchand de bestiau: ieu vòle la filha daurada, mai ieu l'aurai, mai ieu la prendrai. E los autres, qu'avián begut, que tornan. E diguèron: tu l'auras, nos la t'am donada. Trapèron lo sac, lo fotèron dins l'estanh. E quò es que Joan Bèstia èra partit a la voatura dau marchand de bestiau. E quauques jorns après, o passa dins la maison de sos frairs. E quò grelintava, quò grelintava, quò grelintava. E diguèron a lor bòna, e ieu de lor bòna, diguèron: tiens, quò, lo visèron, e diguèron: qu'es Joan Bèstia? Oh, nos l'am fach nejar, quò pòt pas èstre se. Ilhs sortiguèron, o s'arresta, mès autrei, diguèron, nos t'aviam fach nejar, tu ses 'quí? Oh, diguèt, autrei m'aviá pas fach nejar. Autrei me possariá pas pro luenh, perque se autrei m'aviá possat pus luenh, quò es tà la voatura que ieu auriá, quò seriá pas tà la carriòla. Mès autrei me possariá dins la carriòla, ieu me contentai de queu sac, e puèi de quela carriòla, mès se autrei m'aviá possat pus luenh, ieu auriá una brava voatura. Alavetz li diguèron: e ben, nos i anam, e tu nos possas tan luenh que tu poiràs, que nos aiam chascun una brava voatura. E ben, d'acòrd. E los 'quí partits sus lo bòrd de l'estanh, o los possa, o los fa nejar, tots dos. E mon Joan Bèstia aguèt la proprietat, aguèt tot.